कहो मालक सा, आपके ओटला पे तो हऊ लिपी सापी रख्यो हो। हाँ सा, माके नानी अगरबत्ती की मम्मी लिपी सापी ने हऊ राखे। कहो सा, ई मांडा वारा आपके कई लागे? अरे पामणा, ई मांडा वारा तो मार तो कई नी लागे हिद्दा, पर यो पीरू बेटो ने आपणे मेरे, अणके पोपा जी के भाई के नाना को मांडो थो, ने यो सोटो सोरो बेटो तरकलो, अणके जियाजी के परिवार में थो यो मांडो। चाय तो बनाने की खो। अरे काका सा, मारे हगाई की वात करो पेला यहाँ थी, ये सब यहाँ की वात बाद में करजो। हाँ, हाँ, वाजा आई गया था, कर लूँ हम वात। थोड़ो बहुत तो मारे ऊपर विश्वास करे नी करे। अरे मालक सा, कही रियो, कण की बात रहेगी, कई बात करनी रहेगी, करो नी बात आप तो। अरे सा पामणा, मारो यूं केणो तो सा आपकी नानी थी नी का हो, ये भी 21 साल की। हाँ, है नी सा, आपकी निगाह में कोई वे, आपका नारी को नानो तो बता दो। अरे पामणा, मारे होड़े बेटो नी हो, नानो, अणको नाम है पीरू। अरे मारे पूरा गांव में सबती होनहार सोरो यो, सब काम आवे ने सब, ने अणकी कई भी आदत गलत कोनी है, यो सही रहेगा सा आपकी नानी के बले। अरे फटाफट हाँ कर दो पामणा, माके गांव में वाजा वाजा कर चुके। अरे पामणा, अणको केवा को मतलब है कि आप भी गांव में इन देखी जाओ, नाना है, अणके घर बार ने सब देखी जाओ, कई कारोबार है अणके, कई खेती है ने कई काम करे हो। तो गाँव से नानो आयो गाँव यहाँ, नाना का भाई जी कटे, वणा लाता आगे, वणा ती वात करतो मु। अरे पामणा, नाना का भाई जी तो नाना के वेवा ती पहले ही शांत वई गया था। अब इनकी बाई ने यो है। मारे गांव में अशी कशी मशीन कोनी जो यो नी चला सके। ट्रैक्टर ने, जीपा ने, सब काम आवे ने, सब मारे गांव में कणी नी आवे, अतरो काम अणे आवे। पूछी लो बोले माके दर्शका है। वरना नौतर ती भी मिले ही, अतरा होशियार है। अरे पामणा, कई की रो है नाना पामणा? का गुणा तरक तरक करी है, ये नी बात समझ में नी, नी मारे। अरे, अणके सारे मत लागो थी, अणको नाम तरकलो है। यो जा में जई अणकी बात कर ले, अणकी बात माके हमज में आती, तो फिर अणतीज बात करवाता मी, मु कई बले करतो बात। का पामणा, ई मैडम कुण आया थाके पाछे? ओ, ई के? ई तो माके अगरबत्ती की मम्मी है नी, का हो सा। अणा ती भी हाँ करई दो नी का, माको पीरू दा को मांडो ही जागा। अरे अगरबत्ती का भाई जी, ई कणा पामणा पकड़ी जाया ने कशी सोरी की बात करी थी? मारी सोरी की हगई मुं देखी ने करूंगा घर बार ने सब, खाड़ा में नी नाखूंगा कटे। अरे ब्याण जी, घबराओ मती, सब ताए घर बार ने सब बतावांगा। वण के बाद ही हगई करांगा, मी तो खाली वात करवा आया सा, घबराओ मत अतरा। ओ बा, अरे हगई की बात ही नी हुई ने, क्या थी ब्याण जी, ब्याई मुं? बके बोलो बके, पहले तो रिश्ता निकाला लग्या। ओ बा, बके वात करो थोड़ी हऊ, म्हारी तारीफ करो कोनी, तो जी हाँ करेगा ई माँ। ए नाना, अणा बा के कान में कई कतर कतर कर रियो है, जो भी वात करनी मारती कर। हगई करवा के हामे ती नी आवांगा मी, मी माके हिसाब ती घर बार देखी देखी ने आवांगा। अशा तो रोज आई रहा यहाँ जणा के माके हगई कर लो, माके हगई कर लो। मी कई सोरा वारा हाँ नी कर रिया। दर्शकों, यो वीडियो आगे देखजो आप। हाल हगई के बले मो घणा पापड़ बेलना पड़ेगा। आप देखता रीजो, अगला एपिसोड में और ज्यादा मजो आएगा।